Ais itu, Yesus dong jalan tarús sampe di satu kabón di Gunung Saitun, nama Getsemani. Ju Yesus kasi tau sang dong bilang, "Bosong dudu tunggu di sini é, Beta mau pi sambayang di sana." Ju Yesus pange bawa sang Petrus, Yakobis, deng Yohanis, ko pi sama-sama deng Dia. Mulai dari itu waktu, ju Dia pung hati rasa susa deng sonde tanáng. Dia kasi tau sang dong bilang, "Beta pung hati susa mau mati. Beta rasa tingka ke Beta su mau mati sa. Bosong dudu bajaga di sini dolo." Ais Dia maju lebe jao sadiki, ju Dia tikam lutut di tana ko sambayang bilang, "Papa manis, kalo Papa satuju na, Beta sonde usa tanggong ini sangsara sampe mati macam bagini. Beta su tau memang bilang, sonde ada yang Papa sonde bisa bekin. Jadi kalo bole na, Papa angka buang jao-jao ini sangsara dari Beta. Ma jang iko Beta pung mau, biar iko Papa pung mau sa." Ais ju Dia kambali pi Dia pung ana bua tiga orang tu, ma dong ada tidor sonu. Ais Dia kasi bangun sang dong, ju Dia omong sang Petrus bilang, "He Pe'u, lu tidor ko? Beta di situ cuma sabantar sa, ma bosong sonde bisa bajaga sadiki ju. Goso bekin taráng lu pung mata dolo. Ais bangun ko bajaga deng Beta. Bosong pung hati memang mau bekin yang bae, cuma bosong pung badan sonde kuat. Jadi lebe bae bosong sambayang, ko kalo kaná cobaan, bosong sonde kala." Ais Yesus pi sambayang satu kali lai. Dia minta ulang sang Tuhan, ko jang kasi tenga Dia pikol itu sangsara. Ais Dia datang kambali di Dia pung ana bua tiga orang tu. Ma dong su tidor ulang lai, te dong pung mata barát mau mati. Ais Dia kasi bangun ulang sang dong, ma dong sonde tau mau manyao bilang apa sang Dia. Ais itu, Yesus kasi tenga sang dong, ko pi sambayang yang katiga kali. Ais ju Dia kambali ko kasi bangun sang dong. Dia bilang, "Bosong masi tidor lai ko? Cukup suda. Bangun. Te orang yang mau jual sang Beta, Manusia Tulen ni, su deka. Sakarang dong su mau tangkap sang Beta, ko kasi pi orang jahat dong pung tangan. Bangun su. Buka bosong pung mata ko lia coba pi sana dolo. Orang yang mau jual buang sang Beta tu su datang. Mari ko kotong pi katumu sang dong." Waktu Yesus masi ba'omong bagitu, ju takuju sa, Yudas su datang deng orang bam-banya. Dong datang deng bawa kalewang kudung deng kayu kudung, ko mau tangkap sang Yesus. Dong bekin bagitu iko parenta dari bos-bos Yahudi dong. Dong tu andia kapala agama dong pung bos-bos, guru agama dong, deng tua-tua adat. Yudas su kasi sen memang sang dong bilang, "Bosong lia bae-bae. Beta ciom sang sapa na, bosong tangkap ame sang Dia suda. Andia Dia tu orang yang bosong cari." Jadi, waktu Yudas dong sampe di situ, ju dia langsung mangada sang Yesus. Ais dia togor bilang, "Bapa Guru." Ju Yudas paló-ciom ame sang Dia. Tarús orang banya dong maju datang ko tangkap sang Yesus. Ma Yesus pung orang satu cabu ame dia pung parang kudung, ko seruk bekin putus satu orang pung daun talinga. Itu orang yang luka tu kapala agama Yahudi pung bos bésar pung orang suru-suru. Ais Yesus omong deng itu orang dong yang datang tangkap sang Dia bilang, "Karmana? Bosong kira Beta ni orang jahat ko? Jadi bosong datang tangkap sang Beta deng bawa kalewang deng kayu kudung? Tiap hari Beta ajar sang bosong di Tuhan Allah pung Ruma Sambayang Pusat. Ma sonde ada satu orang yang datang tangkap sang Beta. Mari tangkap sang Beta suda. Te ini su tulis memang dari dolu di Tuhan Allah pung Tulisan Barisi." Yesus pung ana bua dong taku mau mati. Ju dong bangun lari kasi tenga sang Dia sandiri sa. Di situ ju ada satu orang muda yang iko-iko Yesus pung balakang. Dia ada bungkus badan deng kaen sapotong. Itu orang dong ju mau tangkap sang dia. Ma dong dapa pegang dia pung kaen sa. Ais dia lari pulang deng talanjang sa, ko dia su taku mau mati na. Ais itu, dong pegang bawa sang Yesus pi kapala agama Yahudi pung bos bésar pung ruma. Di situ orang bésar dong su bakumpul, andia kapala agama dong pung bos-bos, guru agama dong, deng tua-tua adat. Waktu dong pegang bawa sang Yesus tu, Petrus ju ada iko sambunyi-sambunyi dari balakang sampe di kapala agama Yahudi pung bos besar pung ruma. Dia ju maso di kintal, ko iko dudu panggang api sama-sama deng orang jaga yang ada di situ. Di dalam itu ruma, kapala agama dong pung bos-bos ada baomong deng orang-orang yang dudu di pangadilan agama. Dong samua cari bukti ko mau kasi sala sang Yesus, tagal dong mau hukum mati sang Dia. Ma dong sonde dapa bukti apa-apa. Ju dong pange ame banya saksi ko mau kasi jato sang Yesus. Ma dong pung omong tu sonde bacocok satu deng satu. Ais ada barapa saksi lai yang bangun badiri ko omong putar balek bilang, "Botong ada dengar ini orang omong bilang, 'Nanti beta kasi rubu ruma sambayang pusat yang manusia kasi bangun deng tangan. Ais tiga hari lai, nanti beta kasi bangun ulang itu ruma, ma sonde pake manusia pung tangan.'" Ma dong pung omong tu sonde bacocok satu deng satu. Ais, kapala agama Yahudi pung bos besar tu bangun badiri di muka samua orang yang dudu di itu pangadilan. Ju dia tanya sang Yesus bilang, "Banya orang su kalak sang Lu, ma akurang ko Lu diam sa?" Yesus sonde omong sadiki ju. Ais kapala agama Yahudi pung bos besar tanya ulang sang Dia bilang, "Coba Lu kasi tau dolo, apa memang Lu ni batul-batul Kristus, Tuhan Allah pung Ana yang Dia su janji dari dolu tu?" Yesus manyao bilang, "Memang batul, Dia tu andia Beta ni. Nanti bosong samua dapa lia Beta, Manusia Tulen ni, dudu di sorga di Tuhan Allah pung sabla kanan. Dia yang pung kuasa paling hebat. Nanti Beta deng Dia sama-sama pegang parenta. Ais itu nanti Beta turun datang dari sorga deng awan." Dengar Yesus omong bagitu, ju kapala agama Yahudi pung bos besar mara mau mati, sampe dia ru'i bekin tarobe dia pung baju panjang. Ais dia bataria kasi tau samua orang yang dudu di pangadilan tu bilang, "Kotong sonde parlu saksi lai. Bosong su dengar deng bosong pung talinga sandiri. Dia sandiri yang omong bagitu to? Dia su angka diri jadi Tuhan Allah pung Ana. Ini hojat barat. Iko atoran agama, kalo ada orang bekin diri sama deng Tuhan Allah, itu orang musti mati. Jadi sakarang, bosong mau putus bilang apa?" Ju dong samua putus bilang, "Ini orang memang batul sala. Jadi dia musti kana hukum mati." Ais barapa orang maju ko sumbur luda sang Yesus. Dong tutu ame Dia pung mata, ju dong papoko sang Dia. Ais dong suru bilang, "Kalo lu jadi Tuhan pung jubir na, coba lu rai, sapa yang falungku sang lu?" Ais dong parenta orang yang jaga ruma sambayang pusat, ko dong datang bawa sang Yesus. Dong bawa sang Dia pi, ju dong tampeleng barmaen sang Dia. Itu waktu, Petrus masi iko dudu di kintal. Ais kapala agama Yahudi pung bos besar pung hamba parampuan satu datang lia sang dia ada panggang api. Dia lia bae-bae Petrus pung muka, ais dia omong bilang, "Tadi lu ju ada iko sama-sama deng Yesus, itu orang Nasaret to? Batul to?" Ma Petrus manyao bilang, "Sonde. Akurang ko lu tanya bagitu? Beta sonde kanal sang dia." Ais Petrus kaluar ko pi badiri di muka pintu maso. Pas itu waktu ju ayam kokore'o. Ais, itu hamba dapa lia ulang sang Petrus. Ju dia kasi tau orang-orang yang ada di situ bilang, "Dia ni satu dari itu orang dong." Ju Petrus protes bilang, "Lu gila mangkali. Beta sonde kanal itu orang ma." Sonde lama lai, satu orang laen yang ada di situ omong lai sang Petrus bilang, "He, lu masi mau putar balek lai bilang lu sonde sama-sama deng itu orang dong? Weh, bosong samua orang Galilea to?" Ma Petrus malawan lai bilang, "Weh, beta sumpa, beta sonde kanal itu orang." Pas dia omong bagitu, ju ayam kokore'o dua kali. Ju Petrus inga ame Yesus pung bahasa tadi bilang, "Ayam balom kokore'o dua kali, ma lu su manyangkal sang Beta tiga kali." Inga ame bagitu, ju Petrus manangis makarereu.